Et was mal vör etliche Johr en ollen, gristigen un heller knieprigen Geschäftsmann, de heet Eberhard Schulte. He maakte sük un alle annern Lüe dat Leven schwer. Besünners leep was dat to Wiehnachten. Dorbi scholde dat doch de moieste un besinnlichste Tiet in't Johr ween. Wat en Firlefanz! Wecker bruukt denn alle düsse Wiehnachtsquatsch? Dat kost doch alle bloots unnödig Geld, düt Wark. Mann, Mann, Mann. Schulte? Wat? Spenden? Woför? To't Nabessern von de Fahrradwege? Dat gifft doch woll nich. Ik glööv, dat hackt. Ik föhr Auto un kien Rad. Dor bruuk ik doch nich för so'n Quatsch de Fahrradwege nabessern. Bloots wiel ik kiene Hobbys hebb? Tschüss. Ja. Moin! Un frohe Wiehnachten, Onkel Eberhard! Schwieg still! Schwiene pratet ok nich. Un wenn se pratet, kaamt se in'n Zirkus. Un höör op mit den Wiehnachtsquatsch. Ach, Onkel, ik bün egentlich ok nur hier, um di to't Wiehnachtsfest bi us in Huse intoladen. Wi wörrn us heller wat freien, wenn du düt Johr mit us tohope Wiehnachten fiern dörst. Seh tau, dat du wegkummst. Du kannst di dat ja ok noch mal överleggen. Hau af mit den ollen Firlefanz! Ik wünsch di trotzdem frohe Wiehnachten. Enns, kumm! Ja, du sollst rinkamen. Hier, düssen Ordner, den musst du noch ferrig maken. Bis vanavend. Du kriggst doch Geld för diene Arbeit. Seh tau. Sehr gerne, Herr Schulte. Aver ene Sache hebb ik doch noch. Morgen Avend is ja Wiehnachten un ik wull mal fragen, of... Ji wullt doch wall nich weer fragen, dat ji Wiehnachten free hebben willt, oder? Ji hebbt doch letztes Johr al free hatt. Wecker maakt denn de hele Arbeit? Sall ik dat ok noch sümmes maken, oder wat? Ji mööt dat maken. Ja, ik weer dat ok alles bis vanavend noch ferrig maken, dat verspreek ik ju. Un de Stunnen, de kann ik natürlich ok nahalen. Aver ik wull morgen Avend wall wirklich geerne mit miene Frau un miene Kinner Wiehnachten fiern. Bla, bla, bla. Maak düsse Arbeit ferrig, bis dat ferrig is vanavend. Un den Rest, markt ji ju dat, den haalt ji tüschken de Fierdage na. Is dat klaar? Ja, danke schön. Wirklich danke, dat ik dat noch so maken kann. Ik wünsch ju frohe Wiehnachten. Nu höört endlich op mit frohe Wiehnachten. Wat is dor denn froh dran? Wenn dor wat froh is, denn hebbt ji nix to daun. So, un ik maak nu Fieravend. Dat olle Wiehnachtswark, alles schmückt un so'n Wark. Dat bringt doch nix, dat olle Geld verschwenden, dat is doch alles överflüssig. Dat överall Wiehnachten. Eberhard! Kennst du mi noch? Ik bün dien ollen Geschäftspartner. Manfred, wat maakst du denn hier? Du büst doch al vör 7 Johr storven. Wo kummst du denn her? Ik bün hier, um dich to warnen. Wenn du dien Leven wieder so leevst, vull mit Gier un Habsucht, denn weert di dat gahn as mi. En Leven lang in Ketten fangen un dorto verflucht, umenanner to trecken. Manfred, wat mutt ik daun, dat ik nich so enne as du? Änner di! Vannacht weert di de dree Geister der Wiehnacht besöken, um di to wiesen, wo du dien Leven leevst un wat du doon musst, um di to ännern. Rette di sümmes.